گوٚبرو، آز چھُ 28 مئی 2021۔ کلاس سون چھُ ژوٗرمہِ جمٲژ ہُنٛد۔ سٲنۍ یہِ کِتاب چھِ کٲشُر، یعنی کٲشُر پیٖریڈ چھُ وٕنکیٚنَس۔ سون سبق، یہِ ٹاپِک چھُ کھر۔ یہِ پوٚر اَسہِ گوٚبرو راتھ، یہِ مۄکلو پٔرِتھ یہِ لیسن۔ یہِ اوس نظمہِ کِس صوٗرتس منٛز، یہِ چھُ لیوٗکھمُت محمد امیٖن کامل صٲبن۔ تہٕ اَمِکۍ چھِ آز اَسہِ سوال لیکھٕنۍ۔ گۄڈٕنیُک سوال چھُ، کھر سٕنٛز ٹانٛگ چھا خۄش کران کِنہٕ کھران؟ وَنان، یہِ کھر یُس ٹانٛگ دِوان چھِ، اَسہِ خۄش لگان کِنہٕ یہِ چھِ اَسہِ کھران؟ سبقس منٛز چھُ اَسہِ پوٚرمُت گوٚبرو۔ جواب چھُ اَتھ، کھر سٕنٛز ٹانٛگ چھِ کنن کھران۔ ییٚلہِ ٹانٛگ ٹانٛگ کران، ووٗ کران چھِ، اِنسانس چھِ کنن أمۍ سٕنٛز ٹانٛگ کھران، کیٛازِ یہِ چھِ زیچھِ ٹانٛگ دِوان۔ اَتھ درٛاو جواب، کھر سٕنٛز ٹانٛگ چھِ کنن کھران۔ دوٚیِم سوال چھُ وَنان، کھرس ییٚلہِ نہٕ کٲنٛسہِ دَکہٕ دِنس وار یِوان چھُ، تیٚلہِ کیٛاہ چھُ کران؟ وَنان، ییٚلہِ کھرس سۭتۍ پَکہِ اِنسان، اگر نہٕ أمِس آو موقعہٕ دَکہٕ دِنس کِہیٖنۍ، تیٚلہِ کیٛاہ کران چھِ؟ جواب چھُ، کھرس ییٚلہِ نہٕ کٲنٛسہِ دَکہٕ دِنس وار یِوان چھُ۔ کیٛاہ چھُ جواب اَتھ؟ کھرس ییٚلہِ نہٕ کٲنٛسہِ دَکہٕ دِنس وار یِوان چھُ، تیٚلہِ چھُ سُہ توتہِ چار اَنان۔ اگر دَکہٕ دِنس آسہِ وار، توتہِ چھِ کیٛاہ کران؟ چار اَنان۔ تو گوٚبرو، یِوان چھا سمجھ؟ تو سمجھ۔ کیٛاہ چھِ؟ کھرس ییٚلہِ نہٕ کٲنٛسہِ دَکہٕ دِنس وار یِوان چھُ، تیٚلہِ چھُ سُہ توتہِ چار اَنان۔ سوال نمبر ترٛیٚیِم، اِنسان کُس کٲم چھُ کھرس ہٮ۪وان؟ جواب چھُ، اِنسان چھُ کھرس بور سارنٕچ کٲم ہٮ۪وان۔ یعنی اِنسان کیٛاہ چھُ أمِس کھرس کٲم، کُس کٲم ہٮ۪وان چھُس؟ یہِ چھُ سارناوان أمِس بور۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال، کھر چھُ بور ساران۔ یِمو حیوانو منٛز کُس کُس چھُ بور سارنَس لگان؟ یعنی وَنان، کھر چھُ ساران بور۔ پتہٕ چھِ بۄنہٕ یِمن منٛز دِتمٕتۍ کینٛہہ حیوان، تِہِنٛدۍ ناو۔ یِمَن منٛز وٕچھُن چھُ اَسہِ کُس کُس جانوار چھِ، کُس کُس حیوان چھِ اَسہِ بور سارنَس لگان۔ وٕچھ سا، یِمَن اَکھ دِمو کھر، اَکھ دِمو گُر، کھچر، ہوٚس، ووٗنٛٹ، داند، کٹھ، ژھاوُل تہٕ ہوٗن۔ وٕچھ سا، اَتھ یی جواب۔ گُر چھُ اَسہِ لگان سامان سارنَس، بور سارنَس۔ کھچر تہِ لگان چھِ بور سارنَس۔ ہوٚس، ہوٚسِس تہِ چھِ ساران أسۍ بور۔ ووٗنٛٹ تہِ چھِ ہٮ۪کان بور وور سوٲرۍ ووٲرۍ دِتھ۔ داند چھِ لگان بور سارنَس کِہیٖنۍ، نہ چھِ لگان کٹھ بور سارنَس، نہ لگان ژھاوُل تہٕ نہ لگان چھُ ہوٗن۔ اَتھ درٛاے خٲلی یِمَے ژور چھِ لگان اَسہِ بور سارنَس۔ تۄہہِ یِوان گوٚبرو سمجھ؟ بیٛاکھ تعلیٖم۔ کھر سٕنٛز ٹانٛگ چھا خۄش کران کِنہٕ کھران؟ جواب، کھر سٕنٛز ٹانٛگ چھِ کنن کھران۔ سوال نمبر دوٚیِم، کھرس ییٚلہِ نہٕ کٲنٛسہِ دَکہٕ دِنَس وار یِوان چھِ، تیٚلہِ کیٛاہ چھِ کران؟ گوٚبرو، اَتھ چھِ جواب، کھرس ییٚلہِ نہٕ کٲنٛسہِ دَکہٕ دِنَس وار یِوان چھِ، تیٚلہِ چھِ سُہ توتہِ چار اَنان۔ سوال نمبر ترٛیٚیِم، اِنسان کُس کٲم چھُ کھرس ہٮ۪وان؟ جواب، اِنسان چھُ کھرس بور سارنٕچ کٲم ہٮ۪وان۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال، کھر چھُ بور ساران، یِمو حیوانو منٛز کُس کُس چھُ بور سارنَس لگان؟ اَتھ چھِ جواب، اَتھ چھِ کھر، کھچر، ہوٚس، ووٗنٛٹ، داند، کٹھ، ژھاوُل تہٕ ہوٗن۔ اَتھ چھِ جواب صرف کھر، کھچر، ہوٚس تہٕ ووٗنٛٹ۔ تۄہہِ آو گوٚبرو سمجھ؟